نیو ٹاؤن ڈڈیال سٹی، اتھا اج بہت ہی خطرناک حادثہ پیش آیا کہ ایک موٹر سائیکل ٹرکاں نال ٹکرانا ہے اور نوجوان موقع پر ہی شہید ہوئی جانا ہے۔ او حادثہ جیہا پیش اچھنا ہے، او اس جگہ پیش اچھنا ہے۔ بہت ہی اچھا لڑکا سی، ہر بندے نال اچھے تعلقات، اچھی سلام دعا، او نمازی سی۔ نیوز سنتی ہے نا، آخی سکنے دل خون نے آنسو آ سکیا ہے۔ بالکل نوجوان، جس نی عمر آخی سکنے 23، 24 سال سی۔ اس کی چھوڑی تے آئی رہیا، باہر جانا سا۔ ٹھیک ہے۔ باہر جانا سا تے پھر مڑ جانا، پچھے توں اس نے، پچھے توں ماریا ہے۔ ٹرک خالی سی یا لوڈ ہویا سی؟ لوڈ ہویا سا، وچ ٹائلاں شائلاں سی۔ ہاں۔ تے ڈرائیور؟ ڈرائیور نسی ہے۔ اے باڈی جائی رہی ہے۔ ٹر گئے یار محبتاں والے، تے لے گئے نال ای ہاسے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تہ حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گڈو نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ، نظر پینی ہے سامنے ماشاءاللہ۔ اج اساں کی ویو بہت ہی پیارا نظر آئی رہی ہے، کیاں کہ اج نکلتی ہے دھپ بڑیاں دیہاڑیاں بعد، اور موسم بھی بالکل صاف ستھرا ہے، کوئی دھند کونی ہے، جس کی وجہ سے ظاہر ہے ویو تے صاف نظر ہی اسی ہے۔ اور سا چیک کرو نا، بکریاں بھی اج خوب انجوائے کری رہیاں۔ چلو انہاں اتھا چھوڑیا ہی کونی، پچھلے دن اتھا کافی کنک سی ہے، کنک اتھا کٹن گئی سی ہے، ذرا جیہا پھوٹ اٹھیا سی ہے، او بکریاں کھائی رہیاں ہیں۔ باقی ماشاءاللہ اج اساں کی ڈیم وی اتھوں نظر آئی رہیا ہے۔ تے باہر نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ ظاہر ہے ساڑا ٹور کدرا نہ کدرا تہ ہوسی ہے، تے اس واسطے اساں جانا پیسی ہے مین روڈ سیاکھ پر۔ ڈڈیال سٹی سوں میں جائی رہیا نیو ٹاؤن والی جانب۔ اس ویلے میں موجود ہاں نیو ٹاؤن ڈڈیال سٹی۔ اتھا اج بہت ہی خطرناک حادثہ پیش آیا کہ ایک موٹر سائیکل ٹرکاں نال ٹکرانا ہے اور نوجوان موقع پر ہی شہید ہوئی جانا ہے۔ اور انہاں ناں سی نفیس ولد شریف، سیکٹر بی، نیو ٹاؤن ڈڈیال۔ اور آخنے کہ انہاں نے پرو نی دکان بھی ہے جلال آباد کریانہ سٹور۔ ایہہ حادثہ بہت ہی خطرناک سی ہے، موٹر سائیکل پورا ٹرکاں نے نیچے چلا جانا ہے اور موٹر سائیکل بالکل اس حادثے وچ تباہ ہوئی جانا ہے۔ ایہہ جئے خوفناک حادثے تکنے واسطے گھٹ ہی ملنے، ویسے بھی موٹر سائیکل نا جیہڑا حادثہ ہونا نا، او بہت ہی خطرناک ہونا ہے۔ ساڑی دعا ہے اللہ پاک ساڑے پرو نی مغفرت فرمائے اور انہاں کی جنت وچ اعلیٰ سوں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ او حادثہ جیہا پیش اچھنا ہے، او اس جگہ پیش اچھنا ہے۔ اے حادثے والی جگہ ہے۔ ہن اے نہیں پتہ کہ موٹر سائیکل والا ادھروں آئی رہیا ہونا ہے یا ٹرک والا ادھروں آئی رہیا ہونا ہے۔ اے ظاہر ہے اوہے بندہ باہی سکنا جہڑا موقع پر موجود سی۔ حادثے والی جگہ موجود ہاں تے ساڑے نال موجود ہے پرویز بھائی، اے اتھا نیو ٹاؤن نے، انہاں کی بہتر انفارمیشن ہوسی ہے اس حادثے نے بارے چ۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، چوہدری صاحب ٹھیک ہو، خیریت ہے، اللہ پاک سائیں سلامت رکھے۔ جناب بڑا دکھ تے بڑا افسوس لگا کہ بہت ہی نہایت اور شریف لڑکا سی جناب، تے اس نا جیہڑا حادثہ ہویا جناب، اج فوت ہوئی گیا۔ تے بہت ہی اچھا لڑکا سی، ہر بندے نال اچھے تعلقات، اچھی سلام دعا، او نمازی سی۔ تے اللہ پاک اس کی جناب مغفرت کرے اور جنت وچ اعلیٰ مقام عطا فرمائے جناب۔ آمین، آمین۔ اصل ایہہ جناب دعا آ۔ تے بڑا افسوس لگا جناب۔ انفارمیشن دئی رہو کہ حادثہ کس طرح پیش آیا؟ حادثہ ایہہ ہے کہ صبح سویرے جناب گیا سی ایہہ بچیاں کی سکول چھوڑنے واسطے، مڑی واپسی اچھنا پیا سی، تے ٹرک بھی اسے سائڈ اچھن لگا سی کہ ڈڈیال شہر والے سائڈ پر، تے کراس کرن لگا، تے کراس کری تے اگے جیسے گیا نا، موٹر سائیکل سیدھا کرن لگا اپنی روڈ پر، سیدھا سلپ ہویا موٹر سائیکل تے ٹرک نے تھلے۔ اچھا، ٹرک والا بھی اگے جائی رہیا سی، موٹر سائیکل والا بھی اس سائڈ جائی رہیا سی۔ کافی عوام باہی رہی سی کہ دوئے اکے سائڈ سوں آئی رہے سن۔ جی جی، ایک سائڈ پر آئی رہے سے۔ اے سائڈ ہے تے کس کنے کراس کرن لگا سی، ٹرک کراس کری تے اگے گیا، اپنی سائڈ سیدھا ہون لگا، موٹر سائیکل سلپ ہویا تے سیدھے ٹرک نے تھلے۔ تو ہے کہ انہاں اتھا حادثہ لکھیا ہوا سی جی، او اتھا ہونا ہی سی۔ اے ساں انفارمیشن بجھی ہوسی ہے پاپے سوں کہ او بھی آخی رہے کہ ٹرک والا بھی اس سائیڈ سوں آئی رہیا سی اور موٹر سائیکل والا بھی اس سائیڈ سوں آئی رہیا سی۔ عوام علاقہ بھی آئی رہی ہے، معلومات کری رہی ہے، تکی رہی ہے کہ اے حادثہ کس طرح پیش آیا ہے۔ بلکہ چکسواری سوں عوام آئی رہی ہے، پلاس بھی آئی رہی ہے، کافی دور دور عوام آئی رہی ہے اور اس حادثے کی معلومات کرنے واسطے۔ بڑا ہی افسوسناک واقعہ اس صبح اتھا آیا۔ بہت ہی جسلے تکیا نیوز سنتی ہے نا، آخی سکنے دل خون نے آنسو آ سکیا ہے۔ بالکل نوجوان جس نی عمر آخی سکنے 23، 24 سال سی، جوانی دی عمر سی رہیا۔ آیا جسلے اتھا ٹرک نال لگا، اساں سنتا جیہڑا موٹر سائیکل سی، بالکل ہی او ٹرک ہیٹھ گیا جی۔ جس کی وجہ سے انہوں نے شہید ہوئی گئے۔ پھر مطلب جیہڑی حادثاتی موت ہونی ہے، اس وجہ کوئی بھی دو سبب آخی سکنے فوت ہونا تو شہید ہوئی جانا۔ دعا ہی کرنے اللہ تعالیٰ اس نوجوان نیاں قبر حشر نیاں منزلاں آسان فرمان، انہاں کی جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرمان، انہاں دی فیملی کی اللہ صبر جمیل عطا فرمان۔ اللہ پہاڑ نے برابر جیہڑا اساں پتہ نا صدمہ ہونا ہے، اس کی برداشت کرنا بڑا ہی مشکل ہے، کیونکہ والدین نی کمر ٹٹی جانی ہے۔ جیہڑا بالکل نوجوان بچہ ہے، اس کے کتنے ارمان ہونے۔ دیکھو، جسلے گھروں نکلتا ہوسی، کتنے خواب، ارمان، ہر چیز ہے۔ جسلے والدین سنتا سی اس نے بچے نال حادثہ وغیرہ ہویا، تے کس طرح انہوں نے خون نے اس دن رویا سی۔ تے بڑا ہی مشکل وقت ہونا آ، جس ٹائم تکیا اسی جیڑا اتھے ٹرک شرک جیڑا اسے سنتا آ، تھانے وچ گھنی گئے، تے ڈڈیال نی انتظامیہ وغیرہ سی، اس کی تھانے وچ گھنی گئے۔ ظاہری گل ہے، ہن چیک شیک کرسن، ہر چیز کرسن، حادثہ کس طرح ہوا آ۔ باقی تے جیڑی پوری انفارمیشن وغیرہ ہی ہے، اجے تے نہیں پتہ لگی سکی ہے حادثہ کس طریقے نال ہوا آ۔ آیا نوجوان جیڑا ہے، اس سائیڈ تے اچھنا سا، ٹھیک ہے۔ ٹرک جیڑا ہے، ادھروں اچھنا سا۔ کچھ فوٹو جیسا ہے، تو ٹرک اتھا کھلتا سی، جس طرح ٹرک ادھروں اچھنا سی۔ لیکن بیسیکلی جیڑی روڈ ہے نا، جیڑی روڈ جانی ہے، تساں پتہ ہے، میرپور، کوٹلی، ہر جگہ پر۔ جی، جی۔ اس جگہ پر۔ جی، بالکل۔ ایہہ ادھروں اچھنا سی، نکا جانا سی۔ کوئی پتہ نہیں چلنا پیا۔ ایہہ ٹرک جیہڑا تے کوئی ادھروں اچھنا آ۔ تے پوری انفارمیشن تے نہیں ملی سکی ہے۔ ٹرک آخنے کہ چڑھائی لگا سی ہمارے لیے، پھر ٹرک ادھروں آئی رہیا سی ہے۔ اچھا، باقی جی دعا ہی کری سکنے۔ کوئی معلومات نہیں ہے۔ او ادھروں آئی سی، مڑا اگے سا، پچھا توں ہو جڑا نا۔ مطلب پچھوں پچھوں ماریا اس نے۔ مڑا اگے سا۔ پر موٹر سائیکل نا رخ ٹرک والی سائیڈ ہویا ہوسی ہے۔ پچھے تھا۔ جس طرح موٹر سائیکل پیا ٹرک نے تھلے، اس طرح رخ ٹرک والی سائیڈ ہویا ہوسی ہے۔ آہو، ظاہر ہے، اسے توں ہویا۔ سو اتھا نہیں ہوا ہے؟ ہاں، اتھا ہی جناب۔ ایہہ کتنے بجے کوئی واقعہ پیش آیا ہے؟ اے، 1 بجے نا جی۔ تے ایہہ بھرو کی لانے سے گیا سی یا کدھر گیا سی ہے؟ بھرا جیڑا نکے لانے واسطے دکاناں پر۔ سکول پڑھنے؟ نہیں، سکول چھوڑیا سا۔ انہاں نی اپنی شاپ ہے۔ آہو، اتھے دکان ہے انہاں نی باہر۔ ہاں۔ کیا ادھروں آئی رہیا سی، گھر جائی رہیا سی، ٹرک والے پچھوں مار۔ ایہہ چھوڑی تے آئی رہیا، گھر جانا سا۔ ٹھیک ہے۔ گھر جانا سا، تے فیر مڑی آنے پچھا توں اس نے، پچھا توں ماریا۔ ٹرک خالی سی یا لوڈ ہویا سی؟ لوڈ ہویا سا، وچ ٹائلاں شائلاں سی۔ ہاں۔ واپس ٹرک گھنی گیا پولیس ڈرائیور نسی گیا؟ ٹھیک ہے، بھائی، پتہ نہیں کہ نہیں گئے تھانے۔ تو ڈرائیور؟ ڈرائیور نسی ہے۔ نسی گیا؟ ہاں، او نسی، اپنا ہویا تھا۔ ہاں، پنڈ ہو گیا۔ ایہہ باڈی جائی رہی ہے۔ جیہڑا نوجوان اس حادثے چ شہید ہویا، پچھے سو موٹر سائیکلاں و گڈیاں تکی رہے او، ایہہ سارے اس باڈی نے پچھے جائی رہے۔ ٹر گئے یار محبتاں والے، تے لے گئے نال ای ہاسے۔ ہو دل نہیں لگدا، اے یار محمد، جائیے کیہڑے پاسے۔ غم تیرے مینوں سون نہیں دیندے، او کر کر آون ہلے۔ لگے روگ محمد بخشا، او ککھ نہیں چھڈدے پلے۔ اے لے او یار حوالے رب دے، او میلے چار دناں دے، اس دن عید مبارک ہوسی، اے جس دن فیر ملاں گے۔ بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہویا ہے جی۔ ایہہ سب بانے پئے کہ ٹرک والے پچھوں ماریا، لوڈ ذرا سلو ہویا ہوسی، موٹر سائیکل ذرا سپیڈ۔ راشد صاحب، وچ رہی ہے، واللہ اعلم، کیا دس سکنے، پر پچھے جیڑا ٹرک اسی سجی سائیڈ لگا ہویا نا اصلی چ۔ او تاں اپنی لائنا ہی سی۔ او وی ہاں، ایہہ تو ٹرک اچھنا تھا، موٹر سائیکل ہی اپنی لائنا ہی سی۔ اگر جائی رہیا تے اپنی لائنا ہی سی، جے آئی رہیا سی تو فیر ذرا رانگ سی ہے۔ ظاہری گل ہے، پوری کاروائی کرسی، اس نے بارے اساں نی امید ہے، اور اچھی کاروائی کرسن۔ تے دیکھو جی، جیڑا نوجوان فوت ہوئی گیا، او تاں نہیں مڑنا ہن۔ ظاہر او تاں نہیں مڑنا۔ انہاں نے حادثہ اتھے لکھیا ہویا سی ہے۔ ہاں، ہاں۔ اصلی میں تساں کی دسنا ساں، جیڑے کچھ حادثے ہونے نا انسان نے، اک اللہ تعالیٰ نی طرفوں ہونے، انسان نی موت وغیرہ لکھی ہونی ہے۔ ہر چیز، ہر انسان جیڑا اس نا اک ٹائم مقرر ہے، اس ٹائم تے جانا ہے۔ اساں وی اس دنیا بعد نہ رہی سکنے نا۔ حادثے اس وجہ سے وی پیش اچھنے کہ انہاں وچوں یا تو دوئے رانگ ہونے یا اک کوئی نہ کوئی رانگ ہونا ہے، تو اس وجہ سے وی حادثے پیش اچھنے۔ نال اصلی جی اگے میں گل کرنا سی، اساں جیڑا نواں جنریشن، نواں خون ہے، اساں احتیاط کوئی نہیں کرنے آں۔ اساں سپیڈ اوور ماری چھوڑنے آں۔ کوئی موٹر سائیکل، مشین، ہر چیز، پتہ کنٹرول ہونی بڑی مشکل ہو جانی ہے نا۔ تو کچھ اللہ نہ کرے کوئی مشین ہے، بریک فیل ہو جائے، کچھ ہو جائے۔ اک اس نی جان نہیں، اگلا جیڑا بندہ اچھنا، واللہ اعلم نے دو ترے بندے بڑے، کتنا بڑا تو نقصان ہونا پیا نا۔ جی۔ احتیاط ضروری ہے۔ کوئی بھی چیز ہے، اس احتیاط ضروری ہے۔ ڈرائیونگ جتنے بھی بھرا کرنے، میں ایہہ ریکویسٹ کرساں دوست احباب کہ ڈرائیونگ جیلے کرنے ہو، احتیاط لازمی طور پر کرا کرو۔ تکو، حادثہ ہونے کسے کی کوئی پتہ نہیں ہونا۔ گھروں نکلا انسان، تکو ایہہ گڈیاں، موٹر سائیکل ایسی چیزاں کہ اساں کی ضرورت کے مطابق استعمال کرنے ہیں نا۔ جی۔ وجہ جیلے اساں سپیڈ زیادہ مارنے، پھر بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ باقی تکو نوجوان جیڑے دوست احباب ساتھی جو آئے ہوئے، کافی زیادہ اساں چیک کری رہے ہیں، عوام آئی رہی ہے۔ انہاں نی فیملی کی صبر جمیل عطا فرمان۔ آمین، آمین۔ صبر جمیل عطا فرمان، جیڑا اے دوست تیرا پہنچ لیا، اللہ تعالیٰ اس نی قبر نی حشر نی منزلاں آسان فرمائے۔ آمین۔ دکھیے دی گل دکھیا جانے، دکھیے دی گل دکھیا جانے، سکھیے نوں کی خبراں۔ سجن جنہاں دے موت نے مارے، سجن جنہاں دے موت نے مارے، او تک تک روندے قبراں۔ اللہ، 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 اللہ۔ سدا نہ باغے بلبل بولے، سدا نہ باغے بلبل بولے، سدا نہ باغ بہاراں، سدا نہ ماپے حسن جوانی، سدا نہ ماپے حسن جوانی، تے سدا نہ صحبت یاراں۔ اور آخری شعر، ہاں، جیہڑے کہندے سی مراں گے نال تیرے۔ بالخصوص دانیال بھائی تے عمران بھائی واسطے وی، اور میں پیش کرنا انہاں نی یاد وچ، اور اے نفیس صاحب جیہڑے قاضی صاحب، انہاں نی یاد وچ شعر پیش کرساں۔ ہاں، جیہڑے کہندے سی مراں گے نال تیرے، اج انہاں وی بازیاں ہاریاں نے، ہو جیہڑے رہ نہیں سی سکدے بنا تیرے، اج انہاں وی باریاں ماریاں نے۔ تے جدوں باغ دے وچ خزاں نے وال کھولے، او پنچھی اڈ گئے مار اڈاریاں نے۔ محمد بوٹیا، ایہہ جگ دا پیار جھوٹا۔ ہاں، کملی والے دیاں سچیاں یاریاں نے۔ اللہ بہتر جاننا ہے کہ بیسیکلی ہویا کہہ سی ہے۔ جیڑے بھاپیاں تکیا سنیا، او اوہ بائی رہے۔ تے باقی ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک ساڑے بھرو نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس سامنے شفاعت نصیب فرمائے۔ تے باقی تساں کی ایہہ آخساں کہ جس روڈا پئے نے ہوئے تے احتیاط کریا کرو۔ جلدی پہنچنے سو بندہ لیٹ پہنچی جائے، او چنگا ہے۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کیتا وی گیا تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔